Deniz kafadarları. Delfinnär kitların soyundan ufak hayvan. Onnar yaşêêrlar denizlerdä, ama soluyêrlar nicä insannar havaylan, başlarında bulunan deliklerdän. Bu üzdän onnara sıra geler sıkça dalıp çıkmaa su üstünä da almaa soluk. Taa çok vakıt onnar üzerlär birkaç delfinnän birerdä, bilä dalarak hem çıkarak su üstünä. Kimär kerä onnar kayêrlar dalgalar üstündä, insannar gibi, angıları severlär taftalarda dalgaların içindä üzmää. Delfinnär pek çok kasvetlenerlär biri-birileri için. Onnarın biri hastalanarsa, öbürlär onu koruyêr hem destekleer. Onnar burnularınnan kaldırêrlar hastayı su üstünä, ani o soluk alabilsin. Onnar yardımnamarsa hastaya, ozaman o var nicä ölsün. Allah verdi hepsimizä ii kafadarları. Biz bilä oynêêrız hem yardımlaşêrız biri-birimizlän. Hepsimiz bileriz, ne kadar ii bizä, açan yanımızda var kafadarlar. Biz korkarkan, yalnız kendimizi duyarkan ya da küsülüykän. Allah isteer, ani biz becerelim dostlaşmaa. Herliim sän görärsän, ani bir kimsey oturêr yalnız, çaar onu oyuna. Herliim görärsän, ani kimsey küsülü, sarıl onunna. Sor, ne oldu. Seslän, ne annadaceklar sana. İi kafadarlar, o pek paalı baaşış Allahtan. Ya sölä bana şindi, getiräbilecän mi aklına, nicä senin kafadarların sana yardım etti? E, kimä yardım edäbildin sän? Biler misin, ne deer Allah? Kafadar sever herbir vakıt, hem bir kardaş gibi geler zor vakıtta yardıma. Pritçi, 17-nci baş, 17-nci er.